Isem-iw Manis Ɛemriwi. Tikkelt-agi giɣ-d ayen ur gmineɣ 10 iseggasen akka ar deffir, uriɣ-d. Uriɣ-d s tutlayt-iw, uriɣ-d tameddurt-iw. Azwel-nnes: Talalit-iw tis snat, nezmer ad nidir d nekkni. Adlis-agi nezmer ad t-nwali d amezruy, d amezruy n umdan i d-ikkren di tmurt taqbaylit, d aqbayli. Sin akin yedder ayen yedder, sin akin iruḥ iɣra di tmura nniḍen, yeqdec i uɣerfan nniḍen, sseɣren-t, yesseɣer-iten, yessen timura. Asmi ifuk leqraya, yenna-yas tura mačči d nekk kan iḥewsen ad awiɣ i yiman-inu, bɣiɣ ad muddeɣ kra s tmussni i d-ugmeɣ sya u sya ar iɣerfan nniḍen, bɣiɣ ad t-muddeɣ i tarwa n tmurt. Tarwa n tmurt, nekkini zwareɣ deg igerdan, parce que igerdan n wass-a d imdanen ara yesselḥun, ara yesseddun tamurt deg iseggasen i d-iteddun. Mi wwḍeɣ ɣer tmurt n Lezzayer, akken tessnem akk, u s tebɣest, s lebɣi, s tedrimt akk sɛiɣ, s wayen akk sɛiɣ, s wakud sɛiɣ, muddeɣ akk kra yellan, i wakken nniɣ ayen umi zemreɣ ad xedmeɣ, xas drus maḍi ad xedmeɣ quand même. Ar taggara, mačči nekk kan umi teḍra akken, aṭas n yemdanen ur qqimen ara di tmurt, akken ẓriɣ nekkini akk widak yeɣran di tmura i d-yewwin tamussni ar tmurt-nneɣ, akken ad tesqedcen tmurt-nneɣ, uɣalen rewlen akk, akken i yi-teḍra ula d nekk. Yeɣli-d fell-i udabu azzayri, widak yessen axxam n tmussni ad ɣren sway fell-as, ad walin akk acu xedmen deg-i. Nniɣ ad aruɣ ayen yeḍran yid-i, ad yeqqim d amezruy, cwiṭ umezruy i tsuta tin i d-iteddun akk sya ar zdat. Aṭas ad yaf umdan widak i yesɛeddan tudert-nsen akken i tt-sɛeddaɣ à peu près nekkini di tmurt. Ad afen iman-nsen zdaxel-nni, am akken d nutni, acku nedder lgirrat, nedder lḥif aussi, mbeɛd widak yesɛan zzher akka am nekkini ɣran, wwḍen akk yal yiwen anda yewweḍ. Deg udlis-agi d tidet kan yella yiwen usirem, asirem d ameqqran. D'ailleurs d asirem am uxxam n tmussni, nniɣ asirem-iw ameqqran, ahat imdanen n tsuta-inu yesɛan tura cwiṭ n wakud, ffɣen ɣer retraite, yal yiwen ma yezmer ad yaru kra, parce que nekkni d agdud ur nesɛi ara tanummi n waru. Agdud ur yettarun ara yezmer yiwwas ad yenger. Deg udlis-agi meslayeɣ-d ɣef tudert n umdan, meslayeɣ-d daɣen amek yesɛedda uɣref aqbayli 60 iseggasen akin ineggura, neɣ qrib 70 iseggasen akin ineggura. Fukeɣ adlis-agi, iḥulfaɣ d akken nekk d nekk. Taɣuri igerrzen.